Nou leh hi thou na hi ua. Huaiziakin Laisiangthou gen bangin Damkhothang kichi, chi taktak in ka hon hilh lai, keimah ka hi, ka hi a. Zi ka nei a. Ta thum ka nei a. Ka tate a lian pen pawl 6, a nuai pen pawl 4, a neu pen kum 2 leh a kim. Hiai dan ahi a. Saptuam ah Laisiangthou ka zil zohzoh in a, kei interview ngai se lou in heututen Grace Bible College ah hong sem in chi'n hong sam ua. Part time dan in kum 4 ka va sem a, huan a permanent interview hon bawl ua, saptuam heututen hon la in a kum 4 dang ka sem a, Grace Bible College a lecturer in kum 8 ka na sem a, kum 8 ka sep zoh nung in a heututen a ut ut in a chial theih vet ding in a, chi'n a evangelist mohpuakna hon pia ua, evangelist mohpuakna hon piak nung uh tuh a kum thumna ahi nawn ta. Ka zin louh chiang in a Dorcas Hall ah table hon pia ua, office hon pia ua, huai ah ka kai zel a, ihleh ka kai chiang leh na dang hon pe tuan kei ua, kei sermon di mah va kisa khol, ki hih thoh lel. Na kha saptuamte'n zangkhai tak a mohpuakna a hon piak zel uh ahi. Huaiziakin ka zin mun zaw. Nikum sung in kha 1 sung office ka kai man ahi. A dang teng zinna a kizang hi mai. Ahi a, ka mohpuakna kiton in ka zin zil leh office kai ki hi mai. Chih dan ahi a. Kar khat bang inn i om leh kisual lah huai zou. Chih dan ahi, mi'n hon mu teng in tulai zil lou maw, chi deuh gige. Ei tung pan phet khong hon i chi dot chiah nuam chiah lou. Chih dan ka sa, ihleh mohpuakna Pathian hon piak ahi a, ka kilawp lam tak. Heututen a Grace Bible College a ka om lai in a, heututen tuh hiai na hon piak dek lai in hon dong kha ua. Evangelist toh lecturer koi na ut zaw, ahi mi ma tel di hi leh hon chi ua. Tulai tak in chu evangelist ka ut pen, ka loh tawm zaw di hi leh leh ka ut ka chi a. Ka utna pen, pen ka tel, kei tel thu a pai hi kei leh leh, ka ut pen, pen ka dreams chi zenzen ni, Pathian in hon tangtung sak ahi ziakin Pathian min ka phat ahi. Kithalawp lou mahmah hi mai dan ki ve evangelist nasep. Huai kha ka na kipiakna mah ahi a. Pastor hiam bang hiam te leh sapna hi. Tu chiang in a poimoh hun om ahi diam ka chi dekdek a, nidang in chu pastor ka tum ngei kei himhim a. Sapna leh tang in ka kithei kei a, ihleh evangelist tuh ka ut penpen, tua Toupa'n hon piak ziakin Pathian min a thak in ka phat ahi. Pastor pa'n leh den in hon gen zual a, na pa toh kisai i thumna di'n na puang ka ziak in hon gen ut zek leh poi lou a chi a. Gen nawn tuan lou di ka chi ahi a, ihleh non thumpihna uh ka kipah luat ziakin, sau lou kon gen di. Ka pa hi Dongkhanpau ahi a. Ei saptuam a evangelist teacher ahi a, a pension khin ta a. Ka innsung a Pathian nasepna thupi tak hong tung, ka pa a pension kum a kei lut geih ka hi a. Pathian nasepna ka innsung a tat lou a pai tou ahi ziak Pathian min ka phat ahi. Ka pa hi stroke in hong puk a. Na na theihsa uh ahi ziakin sau kon gen kei di a. Imphal ah puak ngai a ka pua ua. A khuak ah sisan a tam lutluat ziakin a, a khoih didan om lou chi ahi top mai a. Operation bawl ngam lou. Chia thuak hi mai. Kar 1 sung observation a hon bawl nung un a, a lamet sang un neuchik hong improve zek a chih ziak un inn ah va kikem mai un a chi a, inn ah kikem. Ka hong hoh suk ma zek ni in a check up in ka va pai ua. Hoih nai, improve lou nai tuan lou kibang. Chi ahi a. Hong hoh di, hong hoh lou di, chi ka lungsim a nakpi takin a lian a, mel mai leh na se mai diam ka chi a. Hileh ka nu'n lah na va hoh di, hoih lou ka tuah uleh leh nong kik lou di. Pathian nasepna pen, a pai ngei a pai di chi den ahi a. Ahi a, kong kuan ni di tan a chu houpih theih lou, hi a zingkal in a, Pa, Delhi ka hoh ngai in a na dam ngai di hi ka chih leh. Saptuam program laksa. Na va kuan di. Huai teng hon dawng a, a bang a houpih theih leh hilou. Lam a lamdang in a. Ka hong kuan ni in a, ka tanu in ka pu'n hon thei ta hi pa a chi a, hon phone kipak mahmah hileh, zan in hon thei kei zel a chi a. Hoih, khatveivei cha damlou gimkep hi, hong hoih bang zel, hong hoih lou bang zel, huaiziakin a kou chu ka kiman ua. A hoih lou tawp Pathian in a tunsak leh leh, ka pa'n a na tun in ka thei ua. A kum lam a 74 ahi a. Saptuam a sepna leh pension ta ahi a. Hileh ka pa chu it chih takin ka it ua, a omlouh di chu namtan toh kibang ka hi mai ua. A dam di bel ka deih ua, hileh Toupa'n a tunsak bangbang kiman ka hi ua, non thumpih chiang un a, Toupa vaihawm bangbang ka tung ua a tun hon thumpih zel le uchin chih ka hon ngen ahi. Ka kipak a, non na thumpih tou zel uh, Pathian minin ka hon ngen. Ka gen nop tam in a tam a, tuni'n a, tu hun pen, nute, pate, family toh kisai a focus deuh ahi chih ka thei a. Tuailai camp a hong lutte le, hong tel kha tamzaw tham a om ua. Sun nung a tuailaite focus deuh in gen le sawm ding a. Hileh nungzuihna toh kisai Christian life toh kisai i vek a dia poimoh ziakin tu zingkal in a enkhawm thak nawn leng uthuai sa ka hi a. Hiai kong dinna se hi, den chia, a la a nop khong kon neih zekzek ziak a, hiai a hong ding hizaw ka hi. Pulpit a luah ut lou mawng chih le hilou hi. A chia pulpit ka luah chia kei suakta kisa lou lou nga luah ut lou khol lou ka hi. Chia ut dan a zalen deuh a i gen le nuam ka sak dan khat le a om a. Pai tuah ka chin dan ahi khak ziakin a. Laisiangthou Korin nihna bung 2 tang 12 akipan 17 i sim dia. Second Corinthians chapter number 2 verses 12 to 17. Korin nihna bung 2 tang 12 akipan in a 17. Kon sim dia. Huai zoh chiang den in i pastor in hon simsak khat. Ama tawi toh kei tawi a version a kibat lou ziakin kei tawi ka deihna san om ziak kon sim dia. Huai chu Philippi bung 2 tang 12 apan in a 16. A masapen in a Korin nihna bung nihna tang 12na. Apan in 17 ka hon sim khia masa di. Nikum kum thum paita in a tuailaiten thupi din hiai mun a a la khia ua, a thupi chu Khrist gimnam chih ahi. Kon sim suk ding 12 a. Khrist tangthupha gen ding a Troas a ka hoh lai in, Toupa'n kong lianpi hon hon sak hi. Ahihhangin ka sanggampa Tita tua mun a ka muh louh bel ka lungsim a tawldam thei kei a. Amaute mangpha ka khak a, Macedonia, ahihkeileh Makedonia gam zuan in ka paita hi. Ahihhangin Toupa Pathian tungah kipahthu tung hen. Aman Khrist ah koute vualzou in hon kizuisak in hon makaih hi. Aman koute tungtawn in Khrist theihna gimnam tui mun chih ah a zam suaksak ta hi. Ahang bel Pathian ading in koute Khrist gimnam ka hi ua, hotdam a om lellel te leh mangthang lellel te lak ah Khrist gimnam ka hi uhi. Pawlkhat te ading in hinna gim ka nam ua, pawldang te ading in sihna gim ka nam uhi. Hibang ding a kiching kua hia, koute'n mi tampi te bang in koumau metna ding in Pathian thu ka zuak kei uhi. Tua nak sang in Pathian apan sawlte ka hihna bangbang un Pathian mitmuh a takna toh Khrist ah thu ka gen uhi. Philippi te bung nihna tang 12 akipan in a, hiai BI version ka deih ziakin BI ah kon sim khe di. Philippi bung 2 tang 12 ah, tuabang ahihmanin ka itte aw, thu na man gige bang un noute kiang a ka om lai kia hilou in, a diak in ka om louh lai in, a ban hoihtak in na ngai le, lau leh ling kawm in na hotdamna chiat uh sem khia un. Ama deihlam sep nopna hon pepa leh noute sunga sempa Pathian ahi. Phunphun lou leh selsel lou in na peuhmah sem un. A ban deihhuai ka sak nawn. Tulai khang gilou lak ah gen bang lou leh poikhoih lou Pathian tate na hong hih theihna ding un. Tuabang in sem unla, a ban ah a version dang a om hetlou. Leitung ah amaute lak ah aksi bang a tang na hi uhi. Ahang bel, hinna thu tawi na hih man un tuabang in kei a mawkna in ka tai kei a, a mawkna in ka sem gim kei chih thei in Khrist ni in ka kisial ding hi. A thuneipa'n a thu i sim khia kitan chiat uah vual hon zawlsak ta hen. Pathian mah kipahthu genna ka hon nei di. Siangthou, siangthou, siangthou Pathian. Na tapa Jesu Khrist tungtawn a na siangthouna hon koppih a. Na tapa Jesu Khrist dikna koute dikna hon suah a. Na tapa Jesu Khrist thuakna koute thuakna hon pomsak a. Na tapa Jesu Khrist thilhihte kou ading a Toupa settak muantak a hon bawlsak. Na tapa Jesu Khrist tungtawn a hotdamna hon bawl Pathian, na min phat in na tung a kipahthu kon gen uh ahi. Tunin na tapa Jesu Khrist thilhih tungtawn a hiai ah ding thei ka hi a, na tapa Jesu Khrist thilhih tungtawn a hiai ah bekhawm thei ka hi ua, na tapa Jesu ziak kia ahihmanin Jesu na min ka phat ua, na tungah kipahthu ka hon gen uh ahi. Siangthou Pathian aw, tunin na hon pomna, na tapa Jesu Khrist thilhihtheihna lamdang tak mai tangin tua Jesu Khrist nungzuihna ah mite lakah na gimnam ding a na hon deih, ka nung ka zuihna uah Toupa ka panlak didan uh kikum khawm din ka kisa uh, na sikha mung ninpu hon hih siangthou in chin na mai ah a thakin kong kilan hi. Na mi siangthoute ding a poimoh na sak zahzah tu zingkal in hong puang khia in hong gen inla, huchi in a gentupa in a ngaihkhiakna tutphah tute'n ka poimoh zah uh, ahihkeileh Toupa ka taksap bang ua Toupa na nung ka zuihna ding ua kalsang ka tawina uh vanzat hon suaksak in, na houpihna hon zasak in, na khut ah hong kikemsak in, na ta ka hondampa Jesu Khrist minin ka hong thum uhi. Kon Laisiangthou simna masa Korin et masa leng ka ut a. Korin hi nidang in Greece i chi hiam ah, Greek gam a om ahi a, Athens tum lam a kipan kilometer 40 lak vel a om ahi. Nidang a Korin khua kichi om taktak ahi a, ahihleh nidang a Korin pen tulaitak a om lai hia chih pen a chiang nawn kei, hileh nidang a om ahi chih bel a proof na di tampi a om ahi a. Korin kichi a min a kigen khak chiangin, min a hoihlou lam a mengmat geihgeih uh om hi. Etsakna din hichi khat kon gen deh. Singngat chih a kigenna leh i lungsim a thil khat om hi ua maw. Thei ngal ni ve ua. Special. A hoih lam, a hoihlou lam chih chu gen ka hi kei a. Singngat chih a kigen chiah special chih om bangin, nidang in Korin chih min a gen khak leh a lungsim ua a hoihlou khat hiai sungah ki-click geih chih dan uh. Huai chu bang, numei pasal kal a thangtat khua ahi chih thei geih uh chi. Korin khua hichi tuk a kisia. Huan Korin te'n pathian tampi a nei ua, a pathiante uh lak a nih a pi bawl deuh ua, a khatna pen ahihleh the goddess of fertility i chi hiam, fertility i chi hiam a khat ahi a, huan a nihna pen the goddess of lust. Huai pathian khat pen kha i biak lungkim leh numei leh pasal hon ki-enlahsak in chin, huai in numei pasal kiteng, kiteng chih omlou lupkhawm hi mai. Huai a khat pen ahihleh chi leh ta hon suangsak. Huai pathian nei un chin, pi a pi bawl uh chih dan uh. Zawlta a tam a tam chih dan uh Korin khua. A nu di theihlouh, a pa di theihlouh. Numei leh pasal kal thangtat khua ahih ziakin Korin chih a kigen chiah mi tengteng in, oh, chih a nuihsan uh. Na to Corinthianize a kichih ngeingei uleh chu maw, WhatsApp a hong kidem khat om hi ve aw, kei toh Kamchinkhup. Na Damkhothang lua, na Kamchinkhup lua hong kichih leh, chih khat tuma hong kigelh hi ve aw. Ngai kha Pathian thugenna toh kisai ziak kei chu ngaisang hi thouthou ka hi a. Hoih sa thouthou ka hi. Huan ahihleh, na Corinthianize lua a kichih ngeingei leh maw, ei pau thuk zon kon gen di, na paktat lua a kichihna uh hi ve nidang a. Numei leh pasal kal a na khawk lut a, a kichihna uh ahi a, Korin kichi kha a min hoihlou pi ahi. Hileh unaute na ngai leh, hiai ka deih mahmah. Hichi tuk a min, min hoihlou a a chepteh khua uah sawltak Paul in, kou zaw Khrist gim ka nam uh chi. Thupi thou. Ahihleh chu maw, i complain khat. Mi tengteng leh uh chi gai vek un chin, mi leh negu ei va diktat tuam theilou na chih leh chu, sawltak Paul in pom teuh lou di chihna ahi. Mi teng phial diktat lou a om a, numei teng, ahihkeileh tuailai teng, numei pasal kal a zulzau tak a om lai in sawltak Paul in kei chu, huai dan ka om kei a Khrist gim ka nam, chih ua Toupa min ka phat ahi. Unaute, hiai khovel se tak lak a Khrist gim nam theih hi ve aw. Min a ut teng hileh leh, a tuam a hin theih dan khat om hi. Huaiziak sawltak Paul in min a ut ut uh hi ta ve, a ut leh numei kal a, a ut leh khamtheih a, a ut leh zu a, a ut a dah in om e, kei zaw Khrist gim nam ka hi. Thupi thou. Manpha ka sak dan. Korin saptuam kichi kha, sawltak Paul toh Priscilla toh Aquila, hiaite nupa pangkhawm a a phuh uh hi din a gingta ua. A ziak chu a kigelhna Nasepte bung 18 ah chiang takin a kigelh. Bangchi dan a hiaite'n phut kha uh hiam i chih leh, Aquila toh a zi Priscilla kha Rom khua teng un chin, Khristian ahih ziak ua Rom a pan a sawlkhiak a om un Philippi a va pem uh e. E, Korin a va pem uh. Huchih leh sawltak Paul leh hong pai in chin, hong pem in chin Korin a, hiaite nupa toh puanbuk bawl a kiloh uh, nek tawm zong uh. Huchih leh hong kimai kha in chin, a lunglutna uh kibang, hiai teng thum in saptuam hon pat uh hi dei chi dan uh. Huchia saptuam hon pat chiang sawltak Paul in Korin saptuam awlmoh lua mahmah mai, kha 18, 18 months ompih chi ve te la. Saptuam dangte chu sawltak Paul in phak leh pha man lou ei ve, sim in a. Laikhak thoh. Kong pha ut lou na, kong hoh ut lou na, kong pha man kei a, Pathian in hiai lam a kuan di'n sawl ziakin chi khong lai a khak a. Hileh Korin kha, kha 18 ten in a ten chil a om in a ompih a, a om nawnlouh nung in leh laikhak a nei a, Korin khatna, Korin nihna i chihte. Huai ban ah Laisiangthou siamte'n a gen uh leh, hichia gen uh hi ve aw. Hiai Laisiangthou first, ahihkeileh first, second Korin kichi, Korin khatna, Korin nihna chih lou leh, hatkhiak lou laikhak dang nih nei lai ahi chi tel dan ve sawltak Paul in. Korin a om nawnlouh nung a leh chituk a awlmoh saptuam. Awlmoh pen mah, gen, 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 gen. Bang ziak a hichituk a hiai saptuam awlmoh ai dawi chih leh maw, ngai leh. A khua a numei pasal kal zulhzau lua mahmah. Khristian hong kichih nung ua leh maw, a buai tam a tam lai uh chi dan. Huaiziak a sawltak Paul in i chih na chi voi. A pate zi luppih leh na om uh. A pate uh zi chih chia chu nute luppih leh om te lui ve hiai khua. Huan a maw, a pianthak nung ua, Jesu Hondampa san nung ua leh maw, a khawk dan uh, sacrament, Lord's Supper i chiam, sacrament chiamnuih bawlna a zang thei khua ahi. Tampi'n sih lawh zomah uh. Hichituk a zulhzau ei ua, hichituk a chitak lou khua ei a, hichituk a Jesu theihpih ut lou, huaite khua sawltak Paul in awlmoh gen, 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 thuhilhhilh mai, a om nawnlouh nung a leh, laikhak a huchih lai a maw. Korin khua saptuamte'n sawltak Paul gense zomah uh. A gensiatna uh khat chu maw. Hiai mipa sawltak leh hi kei chi uh. Sawltak Paul maw. Kei sawltakte lak a khat ka hi, sawltak lian ka hi chi. Ahihna hiai khua a va defend ngai te leh. Huai zoh chiang a na ngai vo leh. Hiai mipa'n saptuam lunglut a hong kem hi kei, sumsinna hong zang hi chi lai uh. A chih ziak sawltak Paul leh a tawp lam a chu heh ahi ding a, koute'n mi tampite bang in koumau metna ding in thu ka gen kei uh chi. Huai naksang in thuak kawm in a mang lam in thu ka gen uh. A met omlou, mang zaw sawm. Hiai pa'n saptuam sumsinna hon zang ahi, hiai mipa kha sum duh ahi a chih lai. Hilou, hilou, midangte bang a ken saptuam sum met bawlna zang lou ka hi. Ahihna hoihtak a ki defend ngai zezen. Hichituk a saptuam thulimlou a kep lai in ei khong hileh chu, Zote pau khat a, na suah, na suah, na suah, suah, suak di na ve aw, chia taisan dia hoih phial leh. Na suah, suah, suak un, na utna gamgam uh kitun un. Kon buaipih nawn kei di chih lai in, sawltak Paul in chu maw. Tenpih. Ahi a, huchia tenpih a, sawtpi om nung in a, sawltak Paul kha, a ba evangelist ahih ziakin a, a banban a pai a thugen lou theilou ahih ziakin a, Tita toh a kithukha kua Troas a Pathian thugen din kisutuah ni chia program bawl uh. Huchia bawl uleh, sawltak Paul kha hong kuan a, himahleh Tita a hong kuan thei kei a, hiai hon chi ve, Khrist tangthupha gen ding a Troas a ka hoh lai in Toupa'n kong lianpi hon honsak, himahleh ka sanggampa Tita tua mun a ka muh louh bel ka lungsim a thawmhau. Huai takin, Macedonia gam a pai din Toupa Kha in hon theisak. Macedonia gam i chih Philippi saptuam phuh dia sap a a omna hi ve. Macedonia gam a Toupa'n tanchin hoih gen din a hon sawl chin, a sawlna thu, a sapna thu a gen a, himahleh unaute, hiai a maw, Korinthte toh kisai a a lungsim veng nailou, huchih lai in a, Toupa'n a kithuahpihna hon gen suk hi vo. Khatna a kon sim khe suk di, tang 14. Bangteng hileh. Sawltak Paul thupi ka sak, ahihhangin Pathian tungah kipahthu tung hen. Thupi ka sak khiak dan. A ziak kon gen chiang dia. Korinth a saptuam kepte'n maw sumsinna hon zang, sum duhpa, sawltak leh hi kei, mi thulim leh hi kei, a chih lai in sawltak Paul in, Toupa tungah kipahthu tung hen, chi thouthou. Khatveivei chia maw, mi bang in hon pak ta leh nuam thou hi ve maw dikdik a. Hong kigensia lua leh kuamah nuam kisa lou hi maw. I hih louh napi bang leng phat sim uleh a nop dan khat om thou hi ve maw. Ka gen nop ngai di leh, mi'n hon gensia leh nuam lou, lou mahmah hon phun sia leh nuam lou. Himahleh huai hun chiah kou Pathian nasemte leh hon theisiam kei na e. Lungsim si dedu a maw Pathian thu i gen hun leng om thou hi. Hileleh sawltak Paul in hon theisiam kei ua, hon dem ua, a ut a dah un gen mahleh uleh, Toupa tungah kipahthu tung hen. Pathian tungah kipahthu gen thouthou. Kei leng hon hanthawn mahmah in ka thei. A ban ah hon gen suk a, a tawpna 14, tawpna lai in a, aman Khrist a koute vualzou in hon kizui sak a, hon makaih hi. En ve, mihing et dan a chu a vualzou lou theihsa hi ve maw. Sumduhpa a chi uh hi ve. Sawltak lian leng hi kei, a thugen leng ne lou. Huchih lai in a, Toupa tungah kipahthu tung hen, aman koute, Jesu Khrist a vualzou in hon kizui sak a, hon makaih chi, hiai vualzou kichi maw, the Roman triumphs kichi, Rom te'n gal a dou chiang ua, vualzou a hong kikte toh, pahtawina a tan uh kibang a gen dan hi ve. A ban khat kon sim suk zual lai dia, tang 16-na na ngai di leh. Tang 16 ah, pawlkhatte adingin hinna gim ka nam ua, pawl dangte adin sihna gim ka nam uh. Roman triumphs kichi nidang in a, Rom te'n gal a dou ngeingei uleh, vualzou a hong kik nawn chiang ua, a galmatte uh a nung a kizui sak ua, sepaihte a ma a pai un chin, Rom khopi hong tun dek chiang ua, mipi'n a na vaidawn uh. Mipi kha lamnawl tuak ah hichia ding di uh. Lamnawl a ding di ua, galzou Rom sepaihte uh a lai ah hong pai di ua, a galmatte uh a nung ah hong pai di ua, huai kha pak namtui, gim namtui ana theh di uh. Huaiziak a sawltak Paul in, hiai ah pahtawiin ka om ua, pawlkhatte adin sihna gim ahi a, chi ve. A galmatte uh adia namtui hetlou di vo na chi uh. Hileh, a sepaih khenkhatte adin chu promotion ngahna di maithei. Pawlkhatte adin hinna gim ahi a, pawl dangte adin sihna gim ahi. Toupa'n huai dan a vualzou in kei hon kizuisak ahi, chi. Hiai ah gen nop tak unaute hoihtakin na ngai uleh. Pathian thu maw hinna leh sihna thu ahi aw. Hinna leh sihna thu ahi. Huaiziakin zan a tuailai camp a lut ua, a malam a na lut a piangthaksate'n na ngaihtuah leh. Hotdamna tan na neih pen maw, na omna ah na gen leh mi khenkhatte adin hinna tun dia, na gen kei leh sihna thu ahi, hinna leh sihna thu tawi na hi. I thu tawi uh mai lou ahi. A serious mahmah khat chihna hi ve. Sihna, hinna leh sihna thu kichi kha serious mahmah khat. Nidang in ah, pute inn pansan khawng ah kiom ahi a. I pute ah ka om lai in ah, amau landline phone nei hi ve un, veng a a nei masa pawl suak uh. Phone hong gin nak leh chu hong kisawl hi den mai un. Utlou chih theihlouh. Kuan gamla pipi a leh tai, phone a gin nak leh thang hi deuh kike. A sawl di sa. Sun khat kei chauh om ing a, phone hong ging. Hileh ka lungsim ah manlou chih di hi mai. Ei thu ahi chia. Kuamah dang omlou ahi a, hong ging pen mah ka va pick up leh, hon sawl pen mah uh hi vaw. Kei leh dawng, ka man kei, tuni hon theisiam mai un, ka chih lenlan leh. Khawl di, khawl di, khawl di, sihna thu in chin maw hon va taisak ah, mamaw, a chih leh. I chihna dan om tuanlou. Ei chauh amah nial zou di kisak leh sihna thu in chin kuan louh theihlouh. Ngai leh ka gen nop, sihna leh hinna thu tawi hi a, sihna thu i chih kha gen louh theihlouh, sep louh theihlouh ahi a, hotdamna thu i tawi pen hinna leh sihna thu ahi ziakin ah, ngai leh, theihpih tuak a pan louh theihlouh ana hi dan hi. I omna mun a tutpih theih chi hilou. Chia tutpih mai a, kei hotdam hita, vangam ngak di hi mai, chihte hi thei mawk lou. Huaiziak ka gen leh, gen a ne ka gen kei leh leh maw, ka tutpih mang mai leh, unaute a pap, a sisan maw, ka tung a tung thouthou. Huaiziak sawltak Paul in ah, hinna leh sihna thu tawi ka hi, huaiziakin mipite aw, non muh bang un ah, kei pen thulakhuai lou ka hi maithei, hileh leh Toupa'n kei maw amah ngaihin vualzou in Jesu Khrist gim a hon namsak, chi. Khrist gim nam. Hiai ah gim kichi sawltak Paul bangziak a gim a zat mahmah ahi dawn chih ka lungsim ah om hi ve aw. Gim. Pathian nasep maw, gentehna di a tamtam toh bangziak a hiai pen gim chi sese ahi dawn? Gim. Tu zingkal a nong kuan dek ua perfume nong kikap uh a gim hong hilh sawn di uh. Non hilh thei hi mi mu hiam? Kei leng hong kikap tei ka hi chu. Hadi, Pastor Pa Biakson kon hilh dek a gim. Hilh hak thou hi se su. Nam ve vu. Gen kha tuan lou hi vo. Gim kichi maw, kuamah hilh sawn theih louh hi vo na chi uh hia? Hileh a kikapte'n chu thei uh. Bangziak a sawltak Paul in, Khrist gim ka nam chi a i chih leh, kuate a Khrist gim nam i chih leh maw, a nei taktakte kia nam thei uh chihna hi. Mi gen sawn tan a Jesu a zak hilou, a lungtang a hinna nei taktak a Jesu kei a ahi chite maw, Khrist gim a nam uh ngai chihna hi. Mi gen sawn tan khawng chauh a Jesu za in, huai leh a thei pen mah bang. Huaiziakin gim kichi i gen sawn theih louh, i piak sawn theih louh bangin, a kikapte'n a theih bang un Jesu a neite a gim uh a nam teitei ahi. Huaiziakin Jesu hondampa sang ka tuailaipihte'n, tu zingkal in, Jesu ka neih mite lak ah, huai Jesu gim ka nam ngai ahi ta, chi thei din kisa in ah kalsang tawi leng uthuai ka sa ahi. A ban ah, den a Laisiangthou kon simna, Korin, lou, Philippi te bung nihna en nawn dia, Philippi te kiang a sawltak Paul in a lai kha, a gelh dan nal ka sak khiak dan hiai ah. Tua bang ahihmanin ka itte aw, thu na man gige bang un noute kiang a ka om lai kia hilou in, a diakin ka om louh lai in na hotdamna chiat uh lau leh ling kawm in semkhia un. Tua bang sepnopna hon pepa na sung ua teng Jesu Khrist ahi. En di leh, sawltak Paul a missionary a gam nasepna a, Pathian nasepna a sponsor-tute Philippi saptuamte ve. Ngai pen mah uh. Suangkulh a tan bang a leh maw, vot a sa lua kha di chia puan nakpi khong va khak uh. Sum leh poimoh chia khak uh. Philippi te toh ngai a kingai uh. Huaiziak a Macedonia sapna ka tang a chihchih pen Philippi khua saptuam a va phuh di thu gen ahi a. Philippi te kha ompih in chin bang tan hiam i leh, a zoh nung a amah kha Pathian thugen a mun dang a pai nawn, lai hon khak in chin i chia gen i vo. Ka unaute aw, na kiang ua ka om lai a na thuman dan uh ka theihsa hi. Na Pathian it dan uh leh kon theihsa hi, himahleh tuin na kiang ua om thei nawn lou ka hihmanin, om kei leng leh lau leh ling kawm in na hotdamna chiat uh hon semkhia un aw. Ka tuailaipihte kon thukhak nanung, hiai leh uthuai ka sa. Om gige theilou ka hihmanin, hotdam ka hi chia na hong dintouh pen ana semkhia un aw. Lau leh ling kawm in chi sese hi vo. Nidang in a, Langol phai a ka om lai in a, mi khat thugen dia sep uh hi vo. Tun chu upa ahi ta. Amah thugen ngei lou himhim pa, Kiginni zan thugen dia sep uh leh, kisuanglah lua mahmah, kizahpih lua in chin pulpit a chu hong ding te hi vo, hichi hong gen hi vo. Tuni tak, e tuni tak. Hun hoih tak, e hun hoih tak. Amah leh amah khong i chi hong kichi hi vo. Kisit lua mahmah i chi maw, tuni tak khong a chi chia, e lai lai. Kizumpih lua mahmah, mai mahmah. Hileh maw, kizang toutou in chin tua chu maw, a zat theih pen lou hi thou. Huai bang in a, en leh, sawltak Paul in chu maw hichia chi ve, na hotdamna chiat uh, na siam chiang ua semkhe dia, na kisap uh leh na siam ngei kei di uh, lau pipi mah in hon semkhia un a chi ve. En kha, innkuan kikhopna bang pan di kichin, ling zen cho. Ling zen mah a phen in, ka siam chia na chi ngeingei leh chu maw siam ngei lou di chin a. Lau pipi mah hihkhelh di, lau kawm pipi mah in na hotdamna uh hon semkhia un a chi ve. Kei na ma ua zum thei hetlou dan a tua ding nai nga maw. Nidang a ka nite leh an ne ngam lou pa kei. Zum a zum hat. Hileh, South India ka om a, hotdamna ka hon muh leh, huchi zah kai di hi kei a. Chia a sa dan a leh ka pianthakna dan khat a hong om a. Mi leh ei sa siam zaw tuan kei uh. Min leh ne thou, min leh pai thou. Zek kuamah thupi leh om kei ziakin mi va simmoh ni chihna hi pah lou. Huaiziakin a mai a mai ngal, ahihkeileh khovel kichi a ngap a ngap deuh leh ngai phet lou a, ka thu tawi pen tangtawn hinna thu ahih ziakin zumpih chi hilou chi dan kei veve ta. Kei lampang pen ka kia chu ka kisitna tam a niang tam. Ka kon gen nop en leh Sawltak Paul in, na kiang om lou ka hih leh, hihkhelh di lau kawmin, siam lou pipi mai, na hotdamna chiat un pan khia un, chi ta ahih ziakin Toupa min i phat uh ahi. Ngai leh, hotdamna maw, hon pan un, innkuan kikhop hon pan un, Bible sim hon pan un, lau sim pipi in. Hileh a tawpna zaw Toupan confidence hon pe thou di vo. Huaiziakin lau leh ling kawmin hon chi suk a. Huan a gen thupi ka sak mahmah nawn hia. Et dia thupi ka sak chu. Phunphun lou leh selsel lou in na hon sem un chi. Ei mite a dia hoih sa dia ki veng. Huai lai in phone khong om leh chu maw, WhatsApp a leh kidemdem lou in hong pang un aw. Chi lai dia gingta i veng. WhatsApp a kidawm bawl lou thei lou ai chia maw ei mite. Ai chia i muh khak sunsun leh ahi a hoih thou. Ngai leh phunphun lou selsel lou in a, na peuhmah hon sem un a ban ah ngai leh. Tulai khang gilou lak ah. Hiai thumal hoih ka sak dan. Tulai khang gilou lak ah. I paulam uh khenkhat. Hiai Lamka lam khong, ahihkeileh Manipur khong hiai lam a chu ken sau hon thei lou ka hia. Hong om zek leng. I context hong man di ka hia, hilele. Om man lou ka hia, dik thou inteh, kibang vek thou inteh. Mi khenkhatte paulam hiai ve. As na thei ki uai vo. A mun a ei chauh kipang zou tuan lou. Mi tengin negu a ei va diktat chih. Min mihai a hon koih uai vui. Ei chauh diktat tuam thei lou ei ve. Khong an chi sek un chin. Hileh maw Laisiangthou in chu maw. Tulai khang gilou lak ah chi sese ve. Mi a diktat lou a tam zoh peuh leh huai lak ah hong diktat in chi. Tulai khang gilou lak ah genbang louin, poikhoih louin, Pathian tate na hong hih theihna ding un, a ban hon gen suk a, amaute lak ah aksi bang a tang na hi uh. Question hou a hou khat kon dong di. Aksi bang hun in a tang? Zan chia maw leh. Bang a chih chia aksi a chiang phadiak? A mial zoh peuh leh. Huai ve Laisiangthou in a deih. Khovel a siat zoh peuh a, negu a tam zoh peuh a, Jesu Khrist theihpih lou mi a tam zoh peuh a, mial zoh peuh leh nou zaw, Jesu adin hong vak un aw, chi. A mial zoh peuh leh i vak tang pha di hi mai. As mi le huchi a, ei le va huchi ngai chihte chu pom lou hi mai. A ban ah, a thu tawmna hon gen, thupi ka sa mahmah na ngai uleh. A hang bel hinna thu tawi na hih ziak un. Hinna leh sihna thu tawi na hi. Hinna leh sihna thu tawi na hi, huaiziakin na dinmun en inla, hotdam ta na hih theih chiang inla, kei vak tang sak dia Toupan hon hotdam ka hi. Thil khat kon hih nop om ziakin a, chair kon la. Tua kon hih dek chiah kha i internet ah na et thei dia hi. Ken leh sapte khat thugen kon lak sawn dek ahi tua pen. Ka en en a, ka lungsim hon zou lua mahmah. Tu i dinmun toh kituak ka sak luat ziakin a. I khang, i generation i et leh. Pathian thu toh kisai kidaupai deuhdeuh ei. Daupai deuhdeuh. Unauten na za ut uhia, na za ut kei ka thei kei a. Mi tampi takte Delhi a na ten theihna uh, na nu na pate Pathian lau ziak hi kha dei ve. Hileh na ngai uleh. Hiai dan lel a khang i pai tou leh khangthakte bangtan i teng zou dia ka gen ngam nawn kei. Pathian thu a daupai deuhdeuh. Huai thugentupa'n i chihna gen a, three chairs chi'n example a pia. Chair khatna pen chu maw, Abraham, Isaac, Jacob. Hiaite khang hon gen suk a. Abraham in Pathian it chihtakin a it a. A Pathian itna a tapa Isaac a pe sawn zou a. Isaac in le Pathian it chihtakin a it a, a Pathian itna a tapa Jacob a pe suk zou a. Jacob in le Pathian it chihtakin a it a, hileh ngai aw, a bana khangte a buai uh. Bana en aw le, khat a behlap khat a om a. Kumpi David, chair masapen. A bana, en aw le, Solomon, Rehoboam. A ta a khang hong om suk a. David in Pathian it chihtakin a it a, Pathian in maw, ka lungsim bang pu mi ka mu ta a chi. Himahleh unaute, en di, a tapa Solomon, a pa it tukin Pathian a it nawn kei a. Hong khovel mi mahmah ta. Ka lungsim bang pu chi hi nawn lou, khovel mi, numei pasal kal a, kem sunga ka sut sa uh ahi a. Numei pasal kal a thangtat a, sum le pai a zong a, neih le lam a zong a, a pa it tukin Pathian a it nawn kei a, ngai di uh le. Ta a hon nei a, a gam le a kiphel khap. A khang sawn Pathian chi di om nawn lou. Tu i dinmun hoihtakin en di uh le. I nu i paten Pathian ana lau ziak ua, hiai a kitu kha ban hi vo. Hileh tua hiai khovel a i tenna buai a buai gai ve. Khovel le buaipih, Pathian thu la chi thou, a kal a dingin, i pate chair a va tut hial dial a, amau Pathian dandan ka chi di i chih dek chial a buai, hiai a i tut dek hial chial a nuamsa lou, a tawp a kai phei. A lai a tu. Tu khangthakte hiai gei ve buaina uh. Pathian la thei mel mual. A khovel vai la buaipih thou. Den chia maw, i khang sawnte buai gai di uh eive. Huaiziakin a, i khang en thak leu chin, Pathian in i chih tuka hon tawi. Hiai Laisiangthou le kon sim di a. Laisiangthou kon sim nopna chu maw, hiai ahi. Joshua bung 24-na, tang 15, 16 kon sim di. Joshua bung 24, tang 15 apan 16. Ahihhangin tangtawn Toupa na sep ding noute adinga hoihlou a a kilat leh, kua na ahia na sep ding uh tel un tuniin. Na pu na pate un Euphrates lui gal a na a sep uh pathiante na hia, ahihkeileh na tenna gam ua Amorte pathiante na. Ahihhangin kei leh ka inkuante'n zaw tangtawn Toupa na ahi ka sep ding uh. En aw, hiai a tangthu paidan neuchik kon gen di aw. Mosi in, Joshua in a Israel tate kiangah kua na a na sep di uh, na khovel mi gawp uh. Kua na a na sep di uh, kei leh ka inkuante'n chu a choice bawl khin. Pathian na sem di. Nou kua na? Tuipi gal lama tenna pathiante na maw, ahihkeileh tua na tenna gam ua pathiante na maw, ahihkeileh Pathian hing maw, tel un, a chih leh maw, tang 16 ah hichia mipite hong kikou khia uh ve, na ngai uh leh. Tua a zak tak un mipite'n a dawng ua, koute'n pathian dangte na sem dingin tangtawn Toupa taisan ngei peuhmah lou di hi ung, chi. A thupukna uh a hoih dan maw. En aw leh, Israelte, Joshua hun a te'n maw, a pu a pate un Joshua in, kua na na sep di uh a chih lai, koute'n tangtawn Toupa taisan dingin a, pathian dangte ka zui kei himhim di uh, ka si uh leh leh ka sihpih di ua, hiai Pathian hing na ka sem di uh, chia, Pathian a muanna kiphon nei uh ve. Hileh a ban ah na ngai di uh leh. A ban ah kon sim di a. Hiaite hichi'n kon chi lai di aw. Hiaite adin Pathian maw a culture uh ahi kei chih a chiang ve. Personal takin a thei uh. Unaute, Christianity kichi i culture i tawndan ahi thoh khak di ka lau lou tel. En ve, i khangthakte en en leu chin maw. Hiai dan a Pathian biakna i zul zausan ngeingei leh maw, kou Christian ka hi uh chih thoh lel di un chin, what is inside? Christianity kichi a sunga bang om a chih mu ban nawn lou uh. Buai di mai. En aw leh hiai, Joshua 24 tang 30 ah kon sim nawn aw leh hiai. Kou zaw, ka sih tan dong un Pathian na mah ka sem di uh chite na ngai ua leh. Joshua damsung teng Israelte'n tangtawn Toupa na a sem uhi. Tangtawn Toupa'n Israelte adinga a hihsak khempeuh mu, M U, mu. Joshua sanga damsawt zaw upate damsung teng Israelte'n tangtawn Toupa na a sem uh. Hiai kon gen chiang nawn dia. Joshua in a, "Kua na na sep diu tel mai un, kua a tuni a na zuih diu tel mai un," a chih lai in upate hong pai ua. "Kou zaw tangtawn Toupa taisan dingin pathian dangte na ka sem kei diu. Pathian mah ka zui diu," a chi ua, zui le a zui ua, huai a chitute tampi a si khin ua, Joshua leh a sih khit nungin, huai tangtawn Toupan amaute adia bang hihsak a chih a mit ua mupha te tan a dam un chu, a dam lai sung teng uh Pathian a zui suak zou uh. Hileh a khang na en diu le, a khang. A ban kon sim di, Vaihawmmite bung nih tang sawmna na ngai ua le. Tua khang a mi khempeuh a pu a pate uh kianga a kivui khit vek nung un, khangthak hong omte'n tangtawn Toupa a mel theih taktak nawn kei ua, Israelte adinga aman bang hihsak hiam chih zong a thei nawn kei uh. A khang uh buai gawp chihna hi. En aw, hiai a Joshua kiang, "Kou zaw Pathian na ka sem diu," chi a sih tan dong a, a pu a pate uh Pathian hing adia sem uh, Pathian in ana thupi sepsakte le mupha uh. Hileh en aw, hiaite'n a tate uh maw sinsak di zah sinsak nawn lou a di ua mah, Pathian in i pu i pate adia bang hihsak a le, a ngaihtuah nawn kei uh. Hiai a pu a pate a sih khit nung un pathian dangte na sem dingin thupukna a la ta uh. Huai banah hiai Israelte khang en tou le uchin maw, tuni tan a Pathian a chi di vang mahmah uh. I khang ka en a, ei khang mah neuchik kong kik dia. Nikum in a Wales gam a unau Hmarte biakin va lei a om ua. Wales gam a missionary kuan ngai ahi chi'n a Lamka saptuam heutu bangzah hiam meeting di'n a sam ua, heutupa Vungminthang in a kei toh, heutupa Kamchinkhup toh i va hoh duan chi kha, ka va tel a hampha ka kisa mahmah. Ka va tel lai in a lim lak khenkhat toh hon kap khia ua. Wales gam a biakinte a hon lak ua. Tua, ei gam a missionary hong kuan pen a min bai ta zaw. Watkin Roberts, sorry. Watkin Roberts hong kipat khiakna biakin a maw, tua member sagih om uh. A naupang pen kum 70. Huai a gen uh chu maw, hiai teng a sih khit chiah a biakin uh a zuak uh ngai di chi le. Biakin khenkhat bang chu maw, a kikhawm di om nawn lou chi'n sikha lang a chihna uh le om. Boxing kizilna dia a zat uh le om. Khasiathuai ka sak dan. En ve, sap gam a nidang a missionary sawlkhia saptuamte tua a kikhawmtu di le om nawn lou, bang ziak ahi di? Amau chu maw, a kum tampi nung a a biakin uh hawm hia, ei kum 100 khawng ching pan tua dan a i Christianity i daupai ngeingei leh tu ban kum bangzah hiam in i biakinte zuak a ngai di. Huaiziakin ken chu maw, sa a khovai ah i thugin len kip in, i tate le sinsak mah ni, en le hinkhiakpih ni, lakkhe ni. Ka pa'n Pathian it ahi. Ka nu'n Pathian it ahi. Ka upate un Pathian lau ahi. Ka saptuam makaite'n Pathian it uh ahi, hon chih theih di un a, Jesu nung ginom taka zui din Pathian min tu zingkal kon chial ahi. Unaute, hanchiam thak ni. A maimai, a min maimai Christian hilou din, a thu i genkhiakte Toupa'n i tan a vual hon zawlsak ta hen. Thumna ka hon nei di. Toupa, na Laisiangthou pansan a kipan in a, na vaktangsaktu di, na gimnamtu di, nang hon theihpihtu di ka hihdan uh Toupa non sinsak a. Nam tampi ka en ua, khang bangzah hiam ka et kik chiang un le Toupa, nang hon phawkte'n a tate uh ana pe tou, ana pe tou, huaite chiang zaw buai ngei kei ve uh aw. Hileh na tanchin hoih na sinsak nawn lou a, khovel mitna kia toh Toupa, materialistic, materialism, khovel a, a nopsakna, hauhsaknate na en tam deuhdeuhte Toupa, a khang ah, a generation uah, a khosak uah buai un Toupa ka thei uh. Na mite Toupa hiai chiang ka tun nau, Delhi a ka ten theih nau, huan a kei lel tak le hiai mun a thugen dek ka hoh theihna zaw, ka nu le ka pa ginna hi din ka gingta Toupa, ka nu le ka pa ziak na min ka phat ahi. Huchih lai in Toupa kou khang ka en ua, ka zulzau gawp uh. Ka chitak zou nawn kei lua uh Toupa. Christian ka hi ka chih lai leh Toupa, kon zuak mun lua uh Toupa, hon ngaidam in chi'n na ngaihdam kong thum uhi. Pa, hehpihtakin tu zingkal in ka lak uah thu na gen a, ka hinna uah Toupa, ka hon neih uh Jesu, lak khe thei din, ka lungsim a thu hong gen in hon ve in, lau kha hong sem in. Ka tate uh lak ah Toupa, ka piak di zah uh pe sawn thei din, huan a ginglou mi hon mute lak ah leh Toupa, hiai zaw Christian ahi, hiai zaw mi tuam ahi, a chih uah Toupa, a mialna mun mun a vaktangsaktu hi thei dingin, ka lungsim a thu hong gen in chi'n nang kon chial uh ahi. Christian sakhua kichi Toupa, sakhua dan mai kia mi leh, a sakhua program ni chia va kuan a, kei leh huai dan a kuan chih maimai hi kei leh ka ut lou tel uh. Huaiziakin Toupa, na Pathian na hotdam, hondampa Jesu Khrist tungtawn a na nasepte chian zaw sem in hon musak inla Toupa, thuakna mun a thuak ngam, delh dia om leh delh ngam, taisan dia om leh taisan ngam din Toupa, na sikha tungtawn in na mite hon houpih zom in chi'n nang kon chial uh ahi. Tu zingkal a na thu ka gen uh Toupa, ging dai dek ahi. Himahleh Toupa, na thuhing ka lungsim a ging den sak in. Na sem dingin Toupa, vual hon zawl sak in. Na thu hon hihpung sak in. Hiai buhchi kiset kitheh Toupa, ka lungsim ah pou sak in. Gah suang sak in. Na zahngaihna kong thum uhi. Ka gen khelh sak khelh om leh hon ngaidam in. Ka gen khakte uh Toupa, vual hon zawl sak in, thupina nang tang in. Hon it a hon tan, ka hondampa Jesu min in ka hong thum uhi. Amen. Kei uh hiaite'n kon zou di, kipak e.